For ngoni yang ja bermain Mobile Legend, PUBG, Free Fire, saban kali jaringan gangguan, ngoni selalu bilang, Ngoni lia ini kalu pende. Eh, co ngoni lia sana, awan di bawa, eh. Rumah-rumah sana cuma dapa lia kacili. Eh, dia pake ontak. Ngoni kira sadap ja karja bagini? Coba ngoni kalu brani, ada nyali ato nyanda? Eh, bapikir. He, for ngana yang di atas tower, petugas tower. Ngana, sapa suruh ngana karja di tower, so? Kira sto ngana torang da suruh pa ngana. Ha? Makanya, kalo nimo karja, nda usah. Nya dapa gaji, so, ngana? Dorang nda bayar pa ngana pe gaji, kong ngana mo sampe babafeto pa torang pelanggan. Salah-salah katu, kalo memang jaringan bisae, no beking dang, apa guna ada ngana dang. Tong gantung te pa ngana di tower situ, baru ngana tau ngana. Ya, dan pemirsa, pagi hari ini kita so sama-sama deng itu dua orang yang tadi ngoni ada lia dalam video yang viral beredar di mana-mana. Ada yang pertama, ada Kak Didi Roa ini. Ini depe orang yang pake baju putih di dalam oto. Dan kemudian yang pertama kali viral yaitu ada ngoni lia, ada petugas di atas tower. Nah, ini dia, ada Willy Mangune. Ini orang mana, Willy? Orang Minsel. Dari Minahasa Selatan. Dua-dua so ada di studio. Makasih banyak so datang di studio Kawanua TV. Makasih, Regina. Apa kabar, Kak Didi? Bae-bae, puji Tuhan, sehat. Willy, bagaimana kabar? Puji Tuhan, sehat-sehat. Sehat-sehat. Walaupun kerja di atas tower, tapi tetap jaga kesehatan selalu, toh? Ndak ja maso angin? Aman, aman. Oke. Nah, ini kita suka mau tanya-tanya, sebenarnya pertama-tama sampe depe sejarah. Willy sampe, kiapa sampe tapikir mau beking video rupa yang ada viral lalu itu? Awalnya sih cuman iseng-iseng, tadi tu tamang satu. Pas so selesai kerja itu, kita bilang, "Nanti tunggu, aku rekam video dulu." Oh, jadi video ada dua? Willy rekam tamang, tamang rekam Willy, atau bagaimana? Ya, kita yang teman rekam. Oke. Kong? Terus kita story di WA. Ya, ndak sangka-sangka le kalu mau viral begitu. Nah, sebenarnya Willy ini sebagai teknisi, toh, di salah satu tower yang ada. Itu di Manado atau di mana posisi towernya? Di Minsel, di Motoling. Oh, ada di Motoling, di Minsel. Willy pe pekerjaan sehari-hari ini, misalnya dalam satu hari, satu kali naik tower, atau berapa minggu satu kali, atau bagaimana depe intensitas? Tergantung jenis kerja sih. Kalu install baru, bisa 4 sampe 5 hari, satu tower, di satu tower. 4 sampe 5 hari, bola-bale naik tower maksudnya? Iya. Oke. Kadang tidur di tower le. Hah? Sampe tidur di atas tower? Bukan main. Kalu belum jadi tu jaringan, menginap di tower. Tapi bukan di atas dang, tinggal di shelter di bawah. Oh, bukan nginap di atas, tapi di bawah tower maksudnya, bukan nginap di atas tower. Oke, jadi memang betul-betul musti dihargai, pemirsa, dorang pe kerja keras ini. Jadi rupa yang Willy bilang di depe video, jangan cuma tau babafeto, ngoni ndak tau dorang pe perjuangan. Begitu, eh? Iya. Ya, ini. Nah, kemudian ini dia, ada juga yang viral kemarin, siapa yang ndak kenal ini, the one and only Didi Roa. Nah, ini, Kak Didi, kiapa sampe akhirnya bapikir mo suka balas dari tu video yang viral? Apakah memang memanfaatkan momen, ataukah memang karena resah ada yang komplain? Kiapa komplain bagitu? Itu sih, waktu ada di oto, waktu deng tamang ada bajalang. Pas buka Willy pe pengeluhan, nah, maksudnya tentang bagaimana dia pe kinerja dan sebagainya. Akhirnya kita tapikir dang tu, "Ah, iseng jo." Ini le berawal dari iseng, no? Iseng kok, balas pa dia, begitu dang tu. Balas pa dia, bafeto pa dia. Torang le kira sadap le, torang ini pelanggan beli-beli kuota, kong depe jaringan bisae, to. Nah, akhirnya kita langsung bapikir, "Ah, coba jo taru di FB." Pe taru di FB langsung so banyak yang, banyak skali yang share. Akhirnya terus, "Ah, hapus jo," begitu. Tamang minta, ada yang kote, yang so ambe dang, so copy tu. Iyo, banyak. Itu akhirnya so jadi viral, ndak sangka lagi tu. Akhirnya karena so viral, kita langsung tanya tamang, ini kan tako juga, maksudnya begini dang, torang kan sebagai pengguna medsos harus bijak dalam arti kata, apa, pake ini medsos sekarang tu, apalagi orang sekarang depe pola pikir kritis, kalau kita bilang, karena di medsos itu jadi tampa bulian, jadi tampa fitnah, jadi tampa menyebar isu SARA, apalagi kebencian. Iya. Nah, inilah yang maksudnya, kalaupun, kan kita juga tidak menyebutkan nama instansi atau perusahaan ataupun nama oknum atau nama orang untuk dijadikan bulian atau, enggak, tapi karena itu cuma spontanitas. Iya. saja. Spontanitas dan akhirnya jadi bahan candaan. Dan terbukti memang banyak orang yang tertawa itu video itu. Bukan orang dang yang masuk, kong orang bilang, "Wah, ini memang ada." Ya, namanya juga video viral, pasti ada pro dan kontra. Netizen maha benar dong bilang tuh selalu. Tapi ya itu kita bilang, kembali lagi ke torang menyikapi. Kita sikapi biasa, kadang kalau orang bully begitu, kita rasa biasa. Yang penting di dunia maya, jangan sampai di dunia nyata, no. So lain cerita itu, kita akan bawa ke ranah hukum begitu dang. Tapi kita juga cover dengan, kita backup juga dengan beberapa teman pengacara, kita tanya dang, siap untuk jadi kita pengacara. Jika ada orang, kan ini sekarang banyak juga dorang plesetkan ini video-video viral. Biasanya begitu tuh, kita jaga dang. Kita jaga sekali, apalagi maksudnya kita juga punya nama baik, ada ciptakan nama baik, jadi orang bisa kenal sebagai Didi Roa ya, karena itu kita ada ciptakan, kita jaga. Jadi itu yang kita apa juga dang sempat khawatir, tapi teman-teman polisi, teman pengacara bilang, "Nggak apa-apa, itu tidak ada hubungannya ngana bikin berita hoaks atau menyebar kebencian atau isu sara." Berawal dari baku sedu sampai akhirnya kayaknya rupa ada yang serius. Apa yang ditakuti sebenarnya, Kak? No, ada oknum, kita baca-baca, ada oknum yang sempat bawa-bawa nama organisasi, apalagi organisasi gereja dan juga nama perusahaan yang kita kerja begitu. Jadi kita bilang ini nggak etis kalau untuk bawa-bawa statement kayak begitu toh. Ada juga, padahal kan nggak singgung gereja atau apa. Itu, tapi ini kan personal, ini kan pribadi. Maksudnya jangan apa-apa dihubungkan dengan itu. Orang kan sekarang tanpa mengenal siapa orang itu, langsung ngejudge, langsung ngejudge, "Oh, dia orangnya begini-begini." Kalau dia tanpa tahu secara nyata, makanya orang-orang itu harus tahu bedakan antara dunia maya, dunia medsos dan dunia nyata. Tapi yang terjadi sekarang nyanda, orang hidup di dunia maya justru. Orang kebanyakan hidup di dunia maya, di dunia nyata nggak dapat lihat Nggak dapat lihat. Nah, pemirsa, selain dua video ini, ada banyak video yang baku-baku balas. Videonya Willy ada yang balas, selain Kak Didi, tapi yang paling viral ini. Ada juga videonya Kak Didi, ada juga yang balas. Torang lihat dulu depe cuplikan berikut ini. For ngana yang ja bapanja toer deng ngana Cin, kiapa cuma gara-gara jaringan kong ni dua baku banta? Kalo misalnya dia mo ciri kong mo kana pa ngana yang di dalam oto, sapa mo help? Pastiu deh gue. Ya oke Willy, bagaimana tanggapannya? Apa ngana pe perasaan waktu pertama kali tahu ngana pe video viral? Nggak sangka sih sebenarnya. Kong bagaimana? Di kampung langsung jadi top, banyak yang datang di rumah atau bagaimana? Kemarin saja waktu kita bajalang di apa, Marina Plaza, nggak sangka itu kalau so viral ada orang-orang pengen bafoto. Aduh. Jadi ini kok depe nama iseng-iseng berhadiah ini. Jadi torang nyanda sangka dang kalau itu video yang torang bikin cuman iseng-iseng mo viral begini. Ada yang marah-marah ndak komen pas viral? Ada yang masuk di Instagramnya atau di sosial media di mana? Tua, ada tuh pakai. Ada sih, mar kalau itu kita anggap orang-orang yang nyanda berselera humor tinggi. Nah, gitu. Karena kan torang bikin itu bukan serius tuh, cuman baku sedu. Dia aja menyikapi kita pe video itu. Kan kita bilang pakai Mar ini begitu tadi. Aman-aman tuh ini dua. Tak kira tadi Kak Didi telepon, "Eh, ada di mana? Napa ini tukang tawar mau datang." Kong mau bawa bakalae? Tak kira mau datang bakalae, mar nyanda tuh, aman-aman tuh ini dua. Dia tahu baku sedu, mungkin lah. Makanya kan kita bilang, banyak kan di dunia maya, orang kan itu serta so baku dapa begini kan, mau bikin apa? Karena begini dang, nih orang-orang kok sekarang pe pola pikir itu kita bilang tadi sangat kritis dan orang berpikir bahwa dunia maya itu dunia nyata. Kan tanpa ngana tahu ini, ambil, sekarang torang ambil jo depe segi positif. Sama kemarin juga bajalang di mall, bajalang di mana-mana, olahraga. Kemarin orang datang-datang foto dang, "Ini kan itu yang lagi viral." Jadi ya akhirnya jadi dong bilang artis dadakan. Jadi artis dadakan ya nikmati jo tu momen. Toh, nikmati, ambil depe positif, depe hikmah, depe berkat dang, berkat dalam arti kata mungkin tidak berupa materi, tetapi orang bisa kenal torang ini siapa dang, dan orang juga bisa lebih banyak, jadi dapat tamang. Akhirnya toh torang dapat banyak tamang. Dapat banyak fans. Willy juga banyak tamang, banyak fans tuh. Kan ada mungkin nanti ke depan ada hubungan jangka panjangnya, yaitu mungkin ada kerjaan atau apa. Torang kan nggak pernah tahu segala sesuatu, makanya ambil depe positif. Kalau dari Willy sendiri, dari kantornya Willy nggak permasalahkan? Untuk sementara ini belum sih. Belum. Ya, mudah-mudahan ya, karena itu kan nyanda serius tuh, cuman sebanyak teman-teman kantor no yang tahu. Ya, nggak apa-apa. Ya. Nah, pemirsa, terus ini dua orang ini ada Kak Didi dengan Willy, ternyata dua orang juga baku dapa, terus ada bikin satu video baru. Sebenarnya video seperti apa? Tunggu habis yang satu ini, pemirsa, nanti torang bahas, tetap di Kawanua Pagi Manjo Ngopi.